Zamanê verê de vûn yo paşa bin û wina vecîyon teftîş û şûn sey pirdî palî ma vac. Eke yo extîyar yo kitab girewt wênan bide û vûn extîyar, vûn, in çi kar, in çi gurey tu, in kitab tu neyîn nesî yo? Vûn kitab mi, vûn ez wênan qedero. Vûn tu wênan qedero se, vûn qederî kênay ma kom çara do? Vûn qederî kênay tu ha gawin Misir çara do. Neyse na dêst xo fênay kitab ew zerrî. O extîyar hêray kitab taqîb kun, rû ra acêr qeyme kun de kitabê şa rû hên nişûn veyn. O neyse don pê yon keye. Awca de hebin cilatçî ra vûn, vûn hê şî beyn gawin Misir. Eylê ês çinî. Neyse, şûn vûn, wila cinayê hemen ver yew put erd, yew laj erd. Vûn ay laj big bêr sey derê pinderî. Bêr wê ra sira bir. Neyse, ne, ay laj gîn bên derê pinderî, eyn sira birnên, tarafî ra hêra yew veng yen, vûn şay put bin se, win çimon şay qula vecên. No, notun bir. Notun bin hîrê durim kayda xo vecên, hêna eynî veng yon bide, ca verdên, awca put awca ca verdên. O yo teyr kişên, ay cilonê wana guynên vecên, ondan paşa, vûn paşa vûn ma sira birna. Neyse ne, epey zaman ser şûn, tarafî ra yo geyik yena, ay put lawnena, put ben xişn, yo roj ondan sonra hên ben 10, 12 serre, 15 serre, zor ora yon kerê halîn wênon, sey kerê halîn örnek ma vaj, wile gerdekon, ek lîra top kên. Wê zî yon awca top kon de, wel ninga xo don pire, di hene lîro top şona. Yew lîr don pîr, lîro kur, kom guştê qilicneno, ondan sonra kom pirnikay şikneno, bacî ko xeber don, ondan sonra paşa von, ha, mesela, ona yo, yo genc ma kot ma miyon. O, von ma kut. Paşa neyse, yo çend heb eskero aşağı, mo şîrayê bîyer. Şûnî gîn on, o ti neyîn nesî vûn. Ula min ew merdim kuyo vûn da. Mi dayk bayk mi çin o, ondan sonra tarafî ra yo geyik ez lawit, biraz mi qayt bi, yo xişn. Bacî ko paşa vûn, milet kên yo ca von, komên guzme distarê alî. Bîyay mi sara îş kinar bî, ez kêna xo don ay. Bütün pehlewon ên yo ca, ço nişir bez. Ê dewe, ondan sonra şit şîyo, quwetlî yo. Dêso kên qulay distar re, vir virun, dore bîna de er, dore bîna, yo metre şun er. Von tamam, von ez kêna xo don ên lacek, ên genc. Kêna xo neyse don bide, dawul zurna, yew bînay zî don bide, epey zaman ser şûn, don pire şûn, eka extîyar ver rûyê hema gêror kitab, von extîyar, von ha, von to va kênay xo, kênay tu qirêrê ha gawin Misir çara do, mi kênay xo ê da yew pehlewon, çiray tek rişun pey. Hoca ma ew distar von bînay mesela şaw kinar bî. Von ey aqmaq paşa von, ew gawin, laj gawin Misir von, îşte von ew von. Von sirê, von aw îşte. Şûr veyna ey cilatçî zor, von şaw put sira nêbina, von ney, von qey, von tarafî ra yo vengê ma ma va, şayîn put bin se, ma çimûn şayo qula vecên, ma note bin, ma ca verda, ma mey. Ahanda gö mesela ya.